Tu ni i ettu Topa kammal taw lungngai khawm tu kong teal. Pathian kammal Lungdamna Luka a lian 18. Lungdamna Luka a lian 18, a no 9 pan in 14na, a no 9 pan in 14na hi. Amate le amate pha a kisa mama a, ngual dang theampo a zawngsak mihing te tung ah, Jesus in hi thu sontena zang hi. Khatvei lai in mihing ni sia biakinn ah thu ngen tu in pai hi. Khat sia Pharisee pa khat hi a, khat sia sia dong pa a hi hi. Pharisee pa in ama nguak in ding a, thu ngen hi. Pathian awng, na tung ah ka lungdam hi. Banghang ziam ci le kei sia ngual dang te bang in ka duhop bua, leilot ngawl in nupa palngul mawna ka vawt bua hi. Zia tung ah sia dong pa bang hi ngawl in, hi ngawl ka hi kom na tung ah ka lungdam hi. Nipi khat sung ah ni ni an ka tang a, ka nga sung pan in se 10 sua se khat sia nang kong pia hi, ci in thu ngen hi. Ahizong sia dong pa ahile, a khuala na ah ding a, vantung zong en ngam ngawl in, a awm beang a, Pathian awng, kei mimaw pa hong hesuak tan, ci hi. A tatak ka ci ciang, Pharisee pa hi ngawl in, sia dong pa sia mipha tang hi, tang in cia hi. Mihing sim in, a ki liansak te sia ki niamsak tu a, a ki niamkhiat sia a thupi in ki koi tu hi, ci hi. I simkhiat Topa kammal i tel theam thei tu in, Topa in a thak in thupha hong piasak ta hen. Upna nei taw. Pathian Topa, lungdam ung, tu ni nangma kammal te khatvei ngaisut kik thei na le son thei na thupha nong piak na te na tung ah lungdam thu kong ko hi. Tha Thiangtho Topa, nangma in koma tung hong om na te hong kilangsak ta in, ka kam ka muk te hong zang a, nangma dei na thu na la te ka phuang thei na tu le hi a nungta nangma kammal te khat ki mi nuntakna sung ah, thin sung ah a nungta a suak thei na tu, Topa nangma in thupha nong piak tu te in se sung ta kong chau hi, Topa Pathian awng. Amen. Ina, ki mu maw lo ki mu deng ci tu la hi bo ve maw. Pathian thu vai tu ni bang a cidam tak ki mu thei ina, USSBC zong Topa in thu ha pia, mai thak tam pi tak ki mu. Inta ki kom tu kong pai lai be pi ma koma hong mu set man ngawl ka hi man in a, tu ni a thak in Topa min taw a thu kong be masa hi ci na kong mu set maw hi. Ina, ciang keima tu tu ni a thak khat sia bang ziam ci le, bang ci tu, i sia te mai khawng thu son ci sia nuam li ngawl hi ve. Na tu ni ka siapa sia hung dien mo zet ti si ka ka lai, ka siapa ni na tu te mai thu son dien luan tong tong khat sia kiak sai ve. Ahizong Pathian zatak na taw ki ding hi na, nidang ka kum thumna lai internship bo ki pai hi ve. In, let pi kun sen bo ki pai na, sang le ki man ngawl lai i thu son tu sia ci le na zingsang a sawt ki sin khawng nang i khan zung hi te. I ki khop te dim fellowship khat om ve, tu sia ni khawng bun ki zang sa thei khat ve sia. Tua le, kamphatna tu ci maw, kamsiatna tu ci maw, khatvei siapi pa sia hong ki khawm thei va lun hi ve. Na siapi pa mai tang nu leang sia i son tu tang ko bo pai na, ci vang khawng hi thei na, ahizong tu ni Topa in thupha hong pia hi bang na hun ah, Topa kam taw hanthawn na tu ci tu na, a thei na nga hi na te ka pawl ta ci na, Topa tung ah lungdam ka ko hi. Ina tu ni i thulu tu sia bulletin sung i mu sa bang ma hi. Bangma tat bong ci sia, ei te kaw ve, bangma tat bong ci. Okay ci na maw. I'm okay. A se pi ci, bangma tat bong ci sia, ina banghang in hi thulu sia pia ci ziam ci sia, tu ina a to Topa kammal taw kikum tu le lungngai tu ina le pi man hong son nuam hi. Ina khatvei lai, sung eima Maryland sung teng ma thu piang khat sia bang ziam ci le, pa khat sia motor lai ta, a nung pan motor khat tai tha hi ci. Tai tha, a motor theam bo zan di de. Ahihang ama sia bangma tat ngawl hi ce. Na, motor a tai tha ce, a tai tha ciang na 911 sam pai ce na, ambulance te pai hi ce. Tua le ama a zi zong sam ce, a zi zong hong thiang hi ce. Na, pum tung sia bangma tat ngawl ce. Ambulance te na, hui, maw, zato pai tu, zato pai tu, manlang tak ina, bang e, a zi po ha hi tu a ci ta, ce tu, pasal pa na bang ci, ce, bangma tat bong, kei bangma tat bong. I'm okay. Bangma tat bong, ci. Tua le a zi tu sang, hi bo, bangma na tat bo zong, ji dia check up vawt tu thupi hi, ci a cen ke. A yang ke sia pa sia, a cin khao sia in a, phamaw bong, bangma tat bong, na cin a nim sa ya in ke. Okay ziam ci, tua bang sia, a zi dong in a, a cina tu zia ngawl tak ciang in a, in ah ci a pui sia in a, nong tat ci. Ahizong bang tat ziam ci le, tua sia zawk nipi khat tak ciang in a, tua sia pa sia thi hi ci. Motor accident a hi lai bangma tat ngawl, ahizong a tungtham bangma tat ngawl, ahihang in a, koi sung bang tat ziam ci le, a sung sang in a liamna Hi in a motor accident a tuak le, a sing he te in a, he te bangma ki tat ngawl, khawng bang ci le, li tha lan khawng bangma ki tat ngawl, tua bang a hi hang, i pumsung sia dan dan na nga te. Tua sia bangma, hi sia pa in a, a pumsung dan dan nga ngawl, a nga, a pua bangma tat ngawl a hi in a, hu in a, a cin khao in a, bangma tat bong a ci hang in a, tua sia zawk nipi khat tak ciang in a, a cina taw ki mu thei. Tua a cina sia motor accident hang hi ngawl hi. Ama in a cin a pui hang. Bangma tat bong ci kam bang sia taw in a, ama a thi hi hi. Hi in a hi tang thu sia i et tak ciang in a, a pua thu piang thei a hi bangma in a, i thaa nuntakna sung taw a piang thei thu khat a hi na thu, tu ni in a i pua tu in a, a ci hi. Khatvei sia ei mihing te, bang ci tu, a kiphasak. A kiphasak ma kul nga kul ngawl, a ki mâo jă, a kiniamkhiak zo khat zong om ngawl, i ci a, a kiphasak i pai le maw. I kiniamkhiak zo vet ngawl. Keima kipan. Hi in a, taksa ci le sa i kiniamkhiak zo ngawl sia thu khat lai. Thaa thu sung ah i kiniamkhiak zo ngawl tak ciang in a, Topa tung ah, bangma tat bong kei maw, bangma nang hong huu tu kisam bong, i ci tak ciang in a, bang hong piang ciang in a, a khak bel ciang in a, cina ciang dong, thaa cina ciang dong i nga thei tu sia, tu ni in a pua tu in a kong dei hi. Hi in a, zee khawng i pai ciang a hizong, van khawng i lei tak ciang in a, kun tai sung ah sia van tak tak tam ngei ve. Na eima i dei khat ci sia, i pai ton tung om ngawl in a, i dei khat ci sia koi sung ah om ci sia ki he ngawl. Na, koi sung ah om, tua tak ciang a tung ah lim te khat zawk ciang khat, lai te khat zawk ciang khat ki en in a, ki zong hi ve, i kun hai pek ma. Na tua sia laitak, a naseam khat in a, bang kong huu tu ziam, huuna kisam ziam ci te. I mai zum pian a, tua sia long zong thei ngawl he ngawl taw tak hong ci, tu ci ki lau pian hi sia. Ki nga le zam, keima zong thei tu khi bang, phamaw. It's okay, I'm good, hi ziak ve. A tatak in sia I'm good ziam ci le hi ngawl in a. Ci maw pek ma. Van koi sung pan nga ci ki he ngawl, ci maw pek ma. I'm good. Pha khi hi, bangma tat bong, ci nong tai săn. E, ci. Nai khat nai ni sung van zong khat i nga nai. Ki hun bong le. Hi in a, Lawndan om ka nau no khat in a, bang ci ngei ziam ci le. Mihing ta ka ci bangma, mihing kim in a kiphatsakna ki nei. A zawng te a hizong, a hau te zong, a ma ci ma in a, citak bo zong, mawtak ci ma in a, ci a hizong in a, mihing kim in a maana ki nei tek hi ve. Na ka nau no tua sia in a hong ci khat sia bang ziam ci le. Mikang te zong, amate a maana sia in a ziam ziam ci. He ngawl sia bang ziam ci. Lam a khial uh le, a khial lam he napi a kuama dong ngawl uh hi ci. Direction a dong tek ngawl, amate ci sia. Hi sia keima lam hi. Keima nei hi. Keima he zo hi. Lam a bo zong kuama dong ngawl. A dong ngawl maw ci. A thet dong, ni bup kuan a bo. Phamaw sa ngawl ci. Amate le amate a direction sia zong kik hi ci. Sia mikang te a maana khat hi ci. Ta kei le hi ci, a tatak pi a, a maana hi ngawl in a, mat thei ngawl i lel ngawl hang maw. Kei zong khatvei, leinuai sung nai khat nai ni sung bo khi vei. Sia in a phit bel underground ka zui tuung lai, underground ci ta leinuai, amate leinuai ah meileang paisak. Hi in a, naseam tu interview tu hong cisak, a pai sang sia pai thei napi in a, ka cia sang cia, cia kik thei nawn ngawl. A sia in a, a phit bel meileang ka zui, te khatvei bek to ngawl te, nivei thumvei hong ki lai a, ni ciang a direction bangma ka zui hang, bang bang ziam maw, ka mat tai mun theng khi. Khatvei zui thua pai te, tua ma, ka sa ka mat tai ma theng, khatvei zui thua pai kik, ka mat tai, thumvei bang ka mat tai sia theng kik, vakai sia. Leinuai teng bo hi he te. Keima le keima hanciam khi sia. Ngual tung dong le dong, hong son ma ka hi a. I thet song a hi a, i thet song a hi ciang a, lam hi ziam ci lam hi sia ki pau ngam ngawl, ki pau thei ngawl. Midang ngual, ngual dang po sia naseam a tai zek uh hi ta in a, tawm vei ci i ci tu sia mate a tai kik ve. Excuse me na ngawn sia ki ci thei ngawl, i ci ma tu ve le ve, e ngual pai khol zo ci bang in a. Hi ta in a, huuna ma ngen ngam ngawl, keima le keima direction ka nga thei ngawl hu, leinuai nai khat nai ni bang bo khi ve. Hi in a ka ci nop na ah, bang son nuam khi ziam ci le, i nuntakna sung ah khatvei eima okay ngawl, a seng pi ngawl het napi a, okay, a seng pi bong e. Okay bong e, ka cina e, cina. I ci tu ki ci thei ngawl, ci bangma tat bong, pha khi hi, i ci hu in a, i suplawna. Taksa ci le sa thu tham khan ah i suplawna thu tampi tak om thei tu a. Tua sia bangma thaa nuntakna sung zong. I supna tampi tak om thei tu hi, ci in a, i phawk tu in a ka dei hi. Hi in a, tuni in tak i sim Lai Thiangtho sia banghang in a kong teal hi ziam ci le, tu laitak hun ciang, tu laitak hun ciang te, tua thawkik hong theng tu zo ve. Hi in a tua thawkik hong thet ma ni 40 sung theampo te sia, mikang te in a bangbang in a ciamte ziam ci, Lent period kici ve, L E N T, Lent period kici. Kawl te pau a, bang ci tu ziam, wa twin kala. Ei ma kam a bang a hi tu. Ei bo. Ei ma kam a bang ci tu, Topa Jesus i haksatna a thuak hun sung te. Tua hun kala zia hi ve. Tu laitak, tuni tu hun laitak. In a, tu kum a tua sia bang hun ni te kipan ziam ci le, March tha ni 5 ni kipan a, ni thum ni hi a, bang hun te bo tu ziam, bang hun te man ziam ci le, thawkik ni ciang bo tu ve. Tua pan a kisim to, ni 40 hi a, Nipi 6 sung hi a, tua Nipi ni lian luk teng sia kisim bo. Banghang ziam ci le, thawkik ni a thu, ci mai tawng, mini Easter, Easter ci in a kiciamte in a, tua March tha ni 5 ni pan in a a kisim to, ni sim to, ni 40, Nipi 6 sung, April tha 19 ni cing tu ve. In a tua teng sung theampo thu-um Tapidaw te in a, a pawlkhat te in a bangbang in a zang ziam ci le, Jesus Christ i a thuakna te ngaisun. Tua a thuakna teng sia kua hang ziam ci le, ama hang, ei ma, nang le kei hoina hang. Ama haksatna a thuak ni, a tum ni hun a hi man in a, lungngai kik, i ngaisutna, a lui ngaisutna te hi zong, i ngamtatna te hi zong in a, ngaisun kik in a, kipuaphat hun. In a pawlkhat te in a zang hi. Pawlkhat te in a Lai Thiangtho simna in zang a. Pawlkhat te in a hi le, antan thungetna taw in a zang a, a hi bo le thungetna taw hi zong in a hun zang uh a. Pawlkhat te in a piakhiatna taw hi zong in a zang in a, pawlkhat te in a amate i a nuntakna sung a, a du mama, a dei mama khat sia peel, bang ci tu ziam, ngawl, ko te pau le. Siam, tua bang dan zang. Tua sia sia banghang le zang ziam ci le, Jesus Christ in a kei atu hong thuaksak hi a, kei ama atu in a bang, ama ka phawkna, ama tung ka lungdamna in a bang tan tu ci, ci in a, hi ni 40 sung in a hun zang. Tua hi le tuni in a, hi ni 40 sung, thawkik ni hong thet ma ci, thet dong in a, ei te in a bangbang dan hun te zang hi? Bangbang in a Jesus i hong thuaksakna te lungngai kik in a, ama atu in a bangbang te pia kik thei tu ziam ci in a, i lungngai tu le i phawk tu in a kong ko nuam hi. Hi in a tua sia tu in a, in tak i sim Lai Thiangtho thu taw in a, thalai in a Lent i ci sia sia bang hi a, Lent i ci sia sia bang hi ngawl a, ci sia sia i phawk tu in a ka dei hi. Luka 18, aneu 9 pan in a 14 na sung a, in tak a vekpi ma i sim sa hi. Tua sia sung a Topa Jesus in a thu sontena taw in a mi te tung a son. Tua thu sontena sia kua te tung a son ziam ci nita ciang in a, a tung aneu 9 na sung a ci bang ma in a, amate le amate pha a kisa mama, ngualdang sang po a zawnsak mihing te tung a Jesus in thu sontena a pia kici ve. In a, tua sia sung a thu sontena, tua mihing ni. Tua mihing ni te in a bang kosak tu ziam ci le, bang sia sia Lent hi a, bang sia sia Lent hi ngawl ziam ci sia sia a kosak tu hi ci in a ka son nuam hi. Hi in a a khatna mihing sia, pa sia kua ziam ci le, in tak i sim sa bang ma, Pharisee hi. Pharisee sia sia, i zak sa te bang ma, Pathian thu a he, Lai Thiangtho a he, thukham a zui, pawlpi sung naseam te. Jews minam maw, pawlpi sung naseam te. Hi in a tua sia pa in a thungen, Topa tung lungdam ko ci le. Hi in a, hi sia ngaisun leang khat vei, ei Tapidaw, hi Pharisee pa le ei Tapidaw te nuntakna khat zong khat vei kibang thei. Topa tung lungdam ko, biakpiakna kipia, thapia ma. Hi sia sia i piak tu thu khat ma bang ce, lungdam a ko mi te in a lungdamna ma nga. Thupha a sim thiam te in a, a nuntakna thupha nga siam tu ci sia. Hi ve, a hi zong khat vei sia i lungdam kona ngaisun leang. Lungdam e i ci ci ciang sia pu ngawl in a. Topa, ze sia nu, ze sia pa bang in a ka tha sung a to ngawl man in ka lungdam e, i ci ta te. Midang te i ko tak ciang a pha ngawl. Topa, cidamna nong piak lungdam e. Ze sia nu bang a, ze sia pa bang a ka ci na ngawl a, zato lum ngawl ka hi man in a Topa ka lungdam e, ci bang in a, a lang khat i tek ngatna i zang sia sia, tua sia tuni i ngaisut a, thu ngaisut kul mama. Banghang ziam ci le, Topa Jesus in a hi Pharisee pa i thungetna na sang ngawl. Hi Pharisee pa i lungdam ko thungetna a na sang ngawl sia banghang ziam ci, tua sia hang hi ve. Hi in a tua sia pa in a bang ci ziam ci, O, Topa awng, na tung a ka lungdam hi, tua ci ciang te pha maw. Topa awng, aneu 11 na a, Pathian awng, na tung a ka lungdam hi. Banghang a lungdamna tua sia a tawpek ciang pai ve. Banghang ziam ci le, kei sia ngualdang te bang in ci ve. Ngualdang te bang in a, duhop ngawl khi hi, ci ciang a, leilot ngawl khi hi, ci ve. Leilot ngawl sia lungdamhuai thu po, lungdamhuai po ma, ngualdang te bang in a, ci ta le, a langkhat te su ve. Khat ve, Pathian in hong piak ngupkhiatna i sang ta le, i sang ciang a, i testimony, i tettikhanna zong, i ngaisut te khat ve, bang ci tu i ngaisuthuai, hi ta, i ngaisuthuai thu po khat om thei ka sa hi. O Topa lungdam Topa hi, ka mawna nong maisak, tua ci ciang pha ve maw. Kei nong it ka lungdam. Ahizong Jesus a um ngawl mi te, Buddha bata khawng a min khawng lo lai ve maw. Buddha bata, Muslim te bang a hell sung tak tu hi ngawl ka hi man ka lungdam hi, ci sia ci khawng maw. Hi na amate theampo sia, hell sung ah tak tu su pai zo man ka tu ve. Ahizong amate hell sung takna na ei lungdamna hi tu hi. I lungdam tu sia, ngupkhiatna i nga sia i lungdam tu hi bek a. Amate tung tua lungdamna thu a son tu ki hi bek a. Amate i haksatna a thuak tu sia i lungdam tu hi ngawl, ci nopna maw. Hi na tua bang dan thu i nget le, sia i ngetna sia Topa in a hong sang ngawl tu be, dong ngawl a, diktatna ki nga ngawl tu hi ci sia, hi tangthu tung tawn a ki mu thei hi. Hi na, a dong ki na, Jesus nga siadong pa bang hi ngawl ka hi kom na Topa, ka lungdam hi, ci. Nipi khat sung ah antang sia, ni vei tang maw. Sia nga, sia sua zo man ta pi ci. Sia khat vei ci le la, antang zo na lawm pa. No an tang zo te, no an tang zo ngawl te ci. A poi a ik koi ta te, pha ngawl na. O, thungen a poi pa pia ma, o, no thungen ngawl a poi te ci dai ta kol ko. A poi mi ki khen ta ci. Hi Pharisee pa nuntak na, ki bang khen ciang a, bang na, seh sua pia, pa pia ma. A pawlkhat te na, a pawlkhat te ci ta ciang a, hi Christian a hi ngawl pawlkhat te na, biakna dang te na, seh sawm sua seh khat ka pia ve, ci na, kua sum pia ni ci pia. Wow, ci ve, amate lamdang sa peuma. I nga sa, i nga sua sung pan a, sawm sung pan a khat Topa pia khi. Amate tua bang a nei ngawl tu de maw, lamdang sa. Hi na a tatpi tua seh sawm te ngawl sia tua bang pia sa hi. Seh khat pia khi hi, ci sia ama hi le tu na, i piak zawk na ta pa ya. Ei zatak te in kun. A nak khawng sia an ni tang seh sua ma nei ma ngawl. Ci a, judgment i maw pai sia ei ma i cia Pathian mun ah ki koi tha ngawl. Hi na, ei ma i vawt zawk na sia lungdam tu hi a, ahizong midang te i kawk na in a, Pathian mai ah diktatna ki nga ngawl hi. Banghang ziam ci le, ei ma le ei ma thutang kisa, dik kisa, bangma tat ngawl kisa maw. Ci na, seh sua khat nang kong pia hi, ci na thungen hi, ci. Hi na siadong pa hi le na bangbang thungen ziam ci le, a neu 13 na sung ah vantung ngawl en ngam ngawl hi, ci ciang, a nai zong ding ngam ngawl. A khuala, a kiu khat ah om kiukiu khi zam khiat. Banghang ziam ci le, ama hina ki tel hi ve. O kei sia, a mi khial. Thuman ngawl, diktang ngawl, leilot, thu long son. Kilawmna a ci khat zong a nei ngawl khi hi, ci sia siadong pa na tel sia a hi man a, Pathian mai ki thasuah na pai. O Topa kei bang mimaw khat tat khi hi. Siadong pa hi le bangma tat bong kei, pha khi hi, perfect khi hi, good khi hi, hoi khi hi, ci kisaktheina khat tawh om ngawl a Topa mai ah ding. Ahizong siadong pa hi le, Pathian mai ah din tak ciang in a, a hina theampo, a mawna theampo ki phawk in a, Topa nang sia thiang, nangma mai pha ka ngak cing tu in a, kei i hina ka bangma mai ki nga bo. O Topa, hong hesuak tan, ci sia bekma, kei mimaw hong hesuak tan, ci sia bekma sia ama i thungetna hi, ci. Hi na, hi te nii i thungetna sia Topa in a, Pathian in a, kua sang ziam ci tak ciang a, a neu 14 na sung ah, a tatak a ci ciang, Pharisee pa hi ngawl in siadong pa sia mipha tang hi, ci hi. Topa mai ah mipha tang in a, ama sia kua ziam ci le, siadong pa hi. Pathian mai ah a khial maina nga na pi sia. Pharisee pa a hi zong, siadong pa a hi zong in a, amate in bangmama qualification nei ngawl hi. Siadong pa ama le ama pha kisak man in a, Topa mai ah ding zo tuan ngawl. Siadong pa le mimaw a hina hang in a, Pathian mai pha mu zo tuan ngawl. Ahizong hi siadong pa na mipha a tanna sia banghang ziam ci le, ama hina teng ki he, a mawna teng ki phawk, kisik in, a mai kisak sia bang ziam ci, Topa nangma i hesuakna bek hi, ci in a, a telthei na hi diktatna, mipha tanna a nga. Tua ahi man tu ni in a, ei Jesus Christ i haksatna a thuak hun hi ni 12 sung i thum tak ciang in a, ei ma na ei ma pha kisa, bangma ka tat bua hi, ci a hi le, hi Pharisee pa taw kibang hi. Ciang in a, hi Lent i ci tak ciang a, Jesus i hong thuaksakna sia, o keima hang hi ta. Keima mawna hang, keima khialna hang, keima kicin ngawlna hang, ama hong thuaksak hi ta. O Topa awng, kei khial khi hi, ci ina Ama mai ah kalsuan ina, khupdin ina, hi om taciang be ina, Topa ina a et ni pan hong tan, hong thiangsak taciang ina hi Jesus i thuak hun sung a khialna sia hong tang hi, ci sia a theina i phawk thua tu ina ka dei hi. Na he tek ci bangma ina, mi pawlkhat te ina hi hun sung, hi Lent hun sung amate du le dei te tanna tu ina zang hi ci. Hi du le dei te tan ina, tu son te a pawlkhat te kofi du mama, ahizong hi ni 40 sung kofi ne ngawl. Banghangziam cile, Jesus Christ i thuakna a phawkna hu ci te po a hi zong. Pawlkhat te ina sa du mama zong hi ni 40 sung sa ne ngawl, banghangziam cile, Jesus Christ i a thuakna te a phawkna hu. Hi bang theampo i sep theina ina thupi, ahizong hi sang a thupi zaw sia bang ziam cile, i thinsung, i lungtang, i ngaisut kik tu, i renew, i thasuak kik tu a. Bang kong ni. Tha thu sung ah, i ngaisutna sung ah nisim mawna ki vawt hi. Ahizong tua mawna khialna te sia nusia nuam a, O Topa awng, a thak in nungta nuam khi. Bang a ka tat khi Topa awng, hi ka tatna sia hong nusiasak thei tan. Ka kalsuan zawkna tu ina Topa, hong hu tan. Ka kisik theina tu ina, ka nusiat theina tu ina, hi a pha ngawl a thin te ka nei ngawlna tu ina Topa, hong hesuak tan ci ina ki-ap ki le a, ki give up, Mikang pau a give up. A song let khia thei tu hi. Tua i let sia bang ziam cile, tua in taciang a pha ngawl ngaisutna te zong, ngual mawna te i maisak zawk ngawlna te zong, ciang i piak zawk ngawlna te zong a hi le, a phatna theampo sia taw pan hong hisak tek tu hi. Ina, ngual maw ki maisak tu ci taciang ina, hi pa taw liu lo ya tu, tu laitak dong i thinsung ah mi it sak ngawl khat po a om liuliu le te sia, ngual mawna ki maisak ngawl hi ni ve. Ciang i phawk suak ma, i thin-uk sak khong i phawk suak thiuthiu le te sia, ngual mawna ki maisak zong thin-uk sak ci taciang a thupi zaw hi tuan ngawl, a bek in khat taw i thin, bang ci Mikang kam ina uncomfortable ci le, ma i ma ta phit te ha ko pa. Ngual mu nuam ngawl i om le sia, tua mawna sia i thinsung ah om hi ni, i mawna, a mawna ki maisak zong i thin-uk ci sia, amate i hong hi na sia di sak ngawl ci ina. Hi ina, mi theampo i thin-uk te a hizong Topa tung ah hi Lent hun sung ah mihing, midang te mawna ka maisak te, ka thin nasak te, tua ci ahizong ina Topa tung ah thungen ina ki-ap le, hong hisak zo tu hi. I ki-ap zong tu hi. Ki-ap ka ci taciang ina bang phawk khi ziam cile, naseam ka pai taciang ina Christian channel khat ngai khi. Ina, pastor a min ciamte nawn bong ina, tua sia ina Topa Jesus nungzui te sia khat zong Topa Jesus nungzui tu ina qualify ngawl hi ci. Qualify ci taciang tu nasep khat po i ten taciang a zi ciang khat ngen hi ve. Ina, tua Topa Jesus nung a zui tu ina khat po qualify ngawl hi. Banghang cile, pilna cimna sang a i le zong a tan nei ngawl, ciang a nasep silvawtna i zong ngual sang a niam zaw hi ve, ciang ina mawna khialna zong bang ci tu hi, ngual i ette zong hi nei ngawl, Matthew, siadong Matthew ci hong te zong sia ngual i ette hi tuan. Hi ina, tu bang ina phat chiang mi teal tu ina, teal tu qualification ngen tu hi le, khat zong qualify ngawl hi. Ahihang thu pai tu ina, banghang ina amate sia a nungzui tu a teal ziam cile, amate ina commitment nei hi ci sia. Ki-apna. Peter a sap taciang ina, a nungzui tu a sap taciang a nasep theampo nusia Topa nungzui pai. Tua sia bangma siadong Mate a sap taciang ina, a nasep nusia Topa a nungzui pai. Ci zong ina Topa sung ah ki-ap, commitment a nei hu ina Topa ina Ama nungzui a suak theina tu ina tha pia. Ama mi a hi theina tu ina tha pia. Tua sia bangma tu ni ina i nuntakna sung ah hi Jesus Christ hong thuak hun ni 40 sung ina bang ki-apna nei tu. Na lianpi i vawt zo ngawl tu khat zong i ki-ap hang zong, ei tu a lei pa khat sung ah i zong ina, tua lianpi zaw i hi zawkna tu ina Topa tung ah ei mi nisim khat ei ki zong ina, bang hi zong ei ki zong. Commitment sia a thiang ina nei ina, hi Pharisee pa bang ina bangma tat bong ci ngawl ina, O Topa, bang ziam maw khat tat khi hi, ka thinsung thiang ngawl hi, tu bang haksatna nei khi, zui zo ngawl khi hi, thu hoi Topa teng zui zo ngawl khi hi, ka hi theina tu ina Topa hong hu tan ci ina, ki-apna taw ina hi ni 40 sung a thetna te kalsuan ina, thawkik poai te lungdam tak ina, ngualzawna taw maitai tak ina a mu thei te i hi theina tu ina Topa ina mate khat tek a thiang thupha ta hen.